Bon apremidi, ser internot. Mersi e bienveni sur Rising Ocean pou lemision Divan Sanzman. Zordi, nou pe propoz ou enn tem lor enn pei, enn lil plizoumwin ki akote nou, nou bann frer, nou bann ser dan arsipel isi dan Losean Indien. E biensir, nou pou koz lor Agalega. Kan nou pran konesans de vreman, nou finn pas sa lor Facebook, lor tem ki nou pou aborde zordi. Sirtou ki Agalega, nou pou rapel, finn pas par bann moman tre, tre, tre difisil se dernie tan, avek lepasaz siklonn Chido ki finn fer boukou de bann dega, finn vreman ravaz lepei, me osi boukou bann sinistre, boukou bann lakaz finn ravaze, boukou bann dimoun finn bizin refiz zot dan bann kondision tre, tre difisil. E zordi, sanbletil ki Agalega, li vreman a ler d'enn rekonstriksion total. E osi, li vinn dan lesiyaz di sanzman, parski kouma ou kone, lane dernier, finn ena enn nouvo gouvernman ki finn pran plas apre 10 an de regn di MSM ki finn o pouvwar. E zordi, dan sa lemision la, nou pou get enn tipe ki finn pase pandan sa 10 an la, e ki bann latant de bann kamarad agaleen, agaleenn, zot ena, an term de sanzman, pa selman pou rekonstrir lepei apre sa siklonn ki finn traverse la, me dan so globalite, an term de politik, an term de lozman, de ledikasion, an term vreman de lapopilasion, bann zenes, bann latant ki ena, e osi so lotonomi, pou ki li kapav bat so lezel par limem dan Agalega. E pou nou diskit lor enn size ki osi inportan, nou ena leplezir pou akeyir lor nou plato Laval Soopramanien, dont il est le président de l'association Les Amis d'Agalega. Bon apremidi, mersi e bienveni lor nou plato, Laval Soopramanien. Bon apremidi, Alvin. Mersi ki ou'nn fer sa zefor la pou et prezan zordi, Laval Soopramanien. Nou kone ki ou tre, tre bizi avek rekonstriksion Agalega. Dayer, lane dernier, ou finn gagn lokazion al laba pou donn koudme, ou pe organiz enn tipe enn, nou kapav dir enn mouvman de solidarite pou bann kamarad ki ankor laba. E Laval Soopramanien, avan nou rant an plin pou nou konpran enn tipe seki finn pase dan Agalega, ki manier pe rekonstrir, petet lasosiasion Les Amis d'Agalega, petet ou ti kapav explik nou enn tipe so listorik, so kreasion e so bann aktivite ki li pe fer pou bann oditer konpran. Wi, dabor, lasosiasion Les Amis d'Agalega inn kree il y a 20 ans de cela. Sete an mars 2003. Pli ta bann problem ki ti pe ena Agalega alepok, natif Agalega, e bizin fer resorti ki mwa, mo enn desandan Agaleen. Tou mo fami inn Agalega. Malerezman, mwa, mo ne a Moris, mo ti frer. E bann natif, bann kamarad ti dan Moris alepok la, dir nou, nou bizin mont enn group. Zot vinn get mwa, zot vinn get mwa personelman, zot dir mwa, nou bizin mont enn group, parski ena bann zafer ki nou bizin revandike. Ena kiksoz ki nou bann gran dimoun pe sibir tro dan trankilite, nou bizin kapav voice out. Mwa, mo rapel bien, ena enn mouvman ki ti apel Lavwa Kreol, mo krwar. Se Feu Mario Flo. Ena enn zournal, enn batiman osi. Zot ti vinn get mwa, zot dir mwa, "Be non, nou bizin fer sa, etandone ki nou kone." Mo ti koumans met lime dan sosial timidman alepok, pa ti tro soz, ti novis dan sosial. Mo dir zot, "Be se koumsa, nou bizin mont enn ti lekip." Nou mont enn lekip, nou gagn bann frer Frederic, nou gagn bann frer Henri, nou gagn bann frer Sababadi, bann ki dan mo latet, nou gagn Marco Alfred, sa bann dimoun ki kree sa group la, Marcus Clarisse, ki zordi li res Agalega. Ena boukou dan Agalega, hein. Lontan, kan enn group kree, vit, vit, Leta torpiy sa group la, kouma dir, torpiy sa bann dimoun la, avoy zot Agalega pou pena rising up. Hein? Me nou, kan nou get sa bann sinema devan nou, zot aprann de sa lexperyans. Vwala. Mwa, mo vini, mo dir bann la, "Misie, vwala. Nou anvi travay, swa nou mars ziska lafin, swa nou aret li la, me nou pa demar li." Kamarad tom dakor. Me kanmem, ena boukou solda tire ladan, lot inn ale, lot inn abandon travay, etsetera. Me tou sa la, se pretex, nou kone kouma li ete. E kan sa group la forme, bann la provizwarman nom mwa kom prezidan lasosiasion Les Amis d'Agalega, sete an 2003. E nou dir, nou bizin, pou nou kapav voice out bann kiksoz, nou bizin fer vizit dan Agalega. Efektivman, nou resi fer gagn bann don, nou fer enn vizit. E kan mo rant dan Agalega, toultan kan mo papa, mo mama rakont mwa Agalega, mo ti panse Agalega se enn ti latol. Enn ti latol kot mo pou ale, mo pou trouv de trwa ti lakaz tol. Mwa, lontan ti pe dir, ti enn lakaz lapay, seval pase, gaspar kraz lakaz, landime remonte. E ti pans sa sitiasion la ankor parey. Kan Mauritius Pride, kan Mauritius Pride, premie fwa, kan Mauritius Pride, be, a lorizon, be trouv Agalega, mo rapel, mo ti enn gran kouzin, li mor, so nam devan Die. Li dir mwa, "Al get Agalega laba." Be gete mwa lorizon, pa trouv nanye, nanye. E de lwin, a lorizon, zot tou pie la, li koumans paret, twa, li vini, li dir, "Anfin, ena twa, li pe paret." E ofiramezir, letan nou pe rant dan Agalega, la, dan milie lamer, mo lam koumans, letan mo get lanpler sa, konekte avek ou, hein? Konekte avek ou lie natal. Letan mo get lanpler Lil Disid, avan nou pas ar Lil Disid, avan pou nou al dan Lil Dinor, e mo dir, "Ebien, Agalega pa enn ti zafer sa." Kan nou desann, letan nou koste ar sa zeti ki dan foto deryer mwa la. Wi. Nou pa koste ar sa zeti la, nou, bato la, li ankre lor 500 met ar lakot, li pa gagn drwa rant andan. Pa gagn drwa rant andan, kouma se li plake. E la, ou rant dan bann barge, apel sa barge. Ou vinn lor zeti, lerla ou monte. Me kan ou get lanpler zil la, la ou al konpran ki Agalega finn lese pou kont tou sa letan la. E premie doleans ki nou fer, premie revandikasion ki nou fer, kan nou vinn Moris, sa zafer dimoun ti pe desann dan barge, pa ti pe met zile sovtaz. Wi. Nou lager sa. Ti enn gro risk. Enn gro risk, nou lager sa, nou lager lasirans pasaze. E la nou vini mem, nou trouv bann problem ki ena lor zil la, nou fer enn konferans de pres. Fer konferans de pres san okenn konesans dan legal, an 20 an de karyer, o nivo Les Amis d'Agalega, zame gagn pourswit, pourswit zidisier. Savedir, tou sa ki mo dir, li kadre, li legal. It makes sense, kouma. It make sense. La, nou amenn konba la, nou vini, nou fer bann revandikasion. E nou pli bel achievement, Lezami Agalega, se ziska touletan mo pou dir sa. E mo rakont bann ti zanfan, se pou zot rakont zot bann zanfan dime, nou fer tou Agalien vinn fonksioner. Laplipar bann Agalien vinn fonksioner. E sa, nou bizin dir mersi Jean Maurice Labour, Père Jean Maurice Labour, nou kamarad Jack Bizlall, e osi kamarad Hervé Aimé. Ti minis alepok, ti aksepte sa bann zafer la. E zordi, nou fier ki bann Agalien, zot fonksioner a par antier. E zordi, listwar pa rann sa dan enn manier, montre nou enn lot vizaz an 2024, nou ena la ou 25 somer dan Agalega. E lontan, dan lepok lontan, enn zanfan 13 an, li asire pou gagn travay. Pran li kom boy. Laz 13 an. Pran li kom boy, tifi la osi rant travay kom fer bann travay leze, me li asire, larelev asire apre so paran. Me aster zordi, dan Agalega, nou trouve kouma dir ena dimoun, bann zenes, pe res anba pie, pe get lamer, sa pe tom dan lalkol, dan bann fleo, pe kouma dir, tonbe dan bann fleo. Erezman, pena ladrog dir dan Agalega. Erezman, mo dir bien, pena. Me nou trouv enn lot vizaz an 25, ki manier Agalega fer. Lezami Agalega kontign so semin trankil koumsa, san ki zame li gagn bann gran, gran, nou pa deklar nou enn gran ONG, e dayer nou ankor piti, ankor pe ke demande bann fon pou nou fer bann soz. E la, tou resaman, la, nou debous lor pos Chido la. Sa se listwar enn tipe Lezami Agalega. E mo bizin dir, pandan sa 20 an la, ena boukou finn kite. Boukou finn ale, boukou finn mor, boukou finn vande osi, finn ale. Hein? Me Lezami Agalega ankor Lezami Agalega, me ankor dan Rosbwa. Donk, si enn dimoun, enn kamarad Agalien, ou mem enn dimoun anvi pran kontak ar ou, se, wi, li bizin tourne di kote de Rosbwa, swa li vinn ver ou, li kapav nimero telefonn, li welcome, li welcome. Nou open nou, hein. Parski zordi zour, mo kapav dir ou la, nou lexekitif, nou pa gard li net zis bann Agalien. Li melanze, ena bann Morisien de profesion, ena minis, ena ansien profeser, ena bann dimoun ki anvi donn koudme, e tou kouler, tou ras. Nou pa get figir, Lezami Agalega, nou welcome tou dimoun. Mersi pou sa premie bann informasion tre, tre inportan la. Enn bilan, nou trouve tre, tre elokan, malgre bann challenge, e sirtou bann kondision difisil ki ti ena. Petet ou ti kapav azout enn ti mo, enn tipe lor sa limaz ki bann internot pe trouve a lekran la, eski ena kit anekdot ki atase a sa, ou ti pe dir ki... Wi, non, sa zete la, li fer mwa pans mo gran frer. Kan mo get zete la, mo pans mo gran frer. Li desede, li gagn apepre trwa zan. Li desede a Moris, kot mwa mem. E lor sa zete la, mo rapel, mo ti al fer mo pli long sezour Agalega. Mo ti ale de septanm, wi, mo ti retourn a Moris an fevriye. Donk sa zete la, tou le swar, nou ti al lapes, parski nou ti res dan Lafours. Sa zete la, li trouv dan vilaz Lafours, Port Saint James. Tou le swar, nou ale, nou lapes, e pandan de mwa la, mo kapav dir ou, mo plin frizider apepre lao 60, 70 liv pwason, plis mwa. Dan Moris, zame pa ti enn peser. E toultan, e lafwa dernie mo al Agalega, mem mo lor mo nouvo por, mo pe get sa zete la, mo dir get sa. Sa pou mark listwar. Donk, la, li mark listwar, boukou bann Agalien pas par la. Kouma madam ansint, nal dan bato, pou al gagn zanfan Moris, retourne, ek zot bebe pas lor sa zete la. Kouma dimoun malad, nal opere Moris, retourne, mars ek repas lor sa zete la. Zete la, li pou reste kouma enn mark listwar. Tou bann kamarad Agalien, Agalienn ki inn deza, ki ti pe trouv sa, e ki oblize, zot pou konekte zot avek sa, se enn, ena boukou sapit listwar ki inn ekrir lor la. Laval Soopramanien, kouma nou kone, siklonn Chido inn fer boukou dega o nivo Agalega. Nou kone nou bann kamarad Mayotte, lot kote, dernierman, inn tre soufer, boukou bann sinistre. Kan ou finn, ou gagn, bien sir, boukou bann doleans de bann kamarad ki laba, e osi ou ti fer le deplasman pou al donn enn koudme, ena bann fon de solidarite, et cetera, ki ou'nn lanse, boukou bann kiksoz ki ou pe fer. Ki konsta ki ou fer apre sa kelke semenn de sa sinistre la, sa dram ki'nn arive la, e kot nou ete aktielman an term de konsta? Toudabor, mo pou dir mersi a Leta morisien. Hein? Avan ki mo donn bann detay, toudabor, mo pou dir mersi a Leta morisien, mersi a l'OIC, savedir Officer in Charge ki pe Outer Island aktielman. Parski, fode pa zot bliye ki mo prezidan Lasosiasion Lezami Agalega, osi enn board director OIDC. Hein? Mo trouve mo port de trwa sapo. E mo bizin dir mersi Leta morisien parski, as a board member, mo'nn fer demann depi 2010. Voilà. Mo fer mo travay kom social worker, kom enn travayer sosial. Tou le vwayaz, finn ena enn reze sistematik. Kifer dapre ou, zot pa ti pe les voyaze? Mo pa kone, se pa desizion mwa ki sort. Sa inn sort dan lasam, sa inn sort dan lakwizinn, sa inn sort dan salon, mo pa kone. Me se enn reze sistematik. Mo dir tou kiksoz ki nou ti anvi fer, toultan ti inn boykote dan sa sans la. E kan mo'nn fer demann la, sou nouvo rezim, wi, toutswit mo'nn gagn larepons, mo'nn soke. E mo'nn ale as chairman of Lezami Agalega, mo dir sa ki pli sirprenn mwa, inn otoriz mwa pou ale, pou al get, e an mem tan, donn enn debriefing, e sa, mo dir, mo pa pou fer lokazyon de debriefing. Hein? E mo kapav dir ou, kan Chido, ankor Chido pas enn merkredi swar lor Agalega. Non? Merkredi swar. Wi. Mardi mem avek bann lir lor rezo sosio, pe swiv inpe bann rezo, mo trouve, kouma dir, Chido pe vinn enn menas direk pou Agalega. Kan nou get Météo France, Météo France mete Chido se enn menas direk pou Agalega, ki pou pas lor apepre 250 kilomet an plin ker Agalega. La, mo'nn efreye, parski dan mo koumans koze, mo'nn koze ek bann dimoun Lesid avan, wi, merkredi la, mo dir zot, me koze ek enn kamarad, mo dir li, dir mwa, non, Bondie pou protez nou. Klas tou bann misie, klas enn, klas de, klas trwa, nou... Me sa misinformation ki finn ena dan Agalega la, mo dir erezman, Bondie gran, pa finn ena mor, pa finn ena blese grav. Me boukou ki dimoun inn perdi boukou. Ou le dir nou bann Agaleen pa ti ena tou linformasion lintansite siklonn la, sa ki ou pe dir nou la? Pa ti ena. Parski, kone kouma siklonn la tape limem, premie institision ki li tap pou, se Meteo. Wi. Meteo Agalega ki gagn premie kout di, premie dimal, li gagn trwa kart, napa rete an de bal. Li pena ti pe sorti, pena okenn koneksion pou, e Emtel so rezo fini down. Bon? Wi, wi. Me selman, ena enn plan ki finn elabore, finn ena enn komite, kouma zot apel sa, Disaster Committee. Wi. Ena enn Disaster Committee. National Risk Reduction. National Risk Disaster Management. Disaster Committee, se pa ki zafer la. Li vinn elabor enn plan, li dir popilasion, mem bann Lesid, vinn dan Lenor, bann Lesid dir non, zot pa pou vini, zot sign enn papie, zot inn prefer res dan zot lekol, zot lopital, laba, kot zot. Wi. Zot inn prefer res laba. Bann Lenor, inn dir zot tou, ena enn batiman dan Vilaz Vennsink ki apel batiman Tsunami. Sa inn konstrir zis kan pou ena tsunami sa. Sa pa'nn konstrir pou siklonn sa. Wi, wi, wi. Sa inn konstrir an ter zis pou delo. Donk, sa komite la, mo pa kone kisannla pran sa desizion la. Ke se swa le komite ouswa le residential manager, mo pa kone kisannla pran sa desizion la. Dir bann dimoun la, anou tou dimoun al dan sant Tsunami, oka ou problem, e la nou desann nou al lor lapis. E mo trouv sa plan la, enn plan pratik. Pou mwa, li pa fonksionel. Li bizin fer premie de depar mem, depi boner, fini met tou infrastriktir dan lapis, langar Indien la, li instal tou, fini met tou, fer tou dimoun al laba osi, avek zot bann eleman pou tir ki zot bizin. E dimoun la ti pou pran siklonn la inpe plis oserye, ti pou fini ramas zot bann zafer esansiel. Wi. Pa ti pou ena dega sa, konpran? Me nou, pa sa ki pe ena dan tsunami. Kan dimoun la dan tsunami, so lakaz, so pe leve, wi, pe pran tou, tou la. Pou tou enn friz, li existe sa longer la. Wi. Fler pwason, sa 120 kilomet ki meteo ti pe dir la. Li kapav enn friz, si li dan lakaz, dan dilo, brizan dan lamer. Li boukou pli for, dapre ou. Li pran fey tol, enn long fey tol soltan, wi. Profilaz. Profilaz. Li tourn li, li vinn enn biskwi. Pa fini. Li lev enn kontener. Enn kontener, pa kone ki ti ena ladan. Li lev sa lor lapis. Nouvo lapis. Li al zet li lot kote ansien lapis, dan maniok. E sa, ale, ale, gagn dimoun. Li finn ena enn move planning. Fwa montre nou kot Agalega, nou, mo pa tro kontan kritik enn zafer kat, sink fwa mem zafer, me nou remarke enn move planning, sa kout lavi dimoun. Olie kan gagn enn akalmi, ti gagn akalmi siklonn la. Wi, wi. E la, se moman bann dimoun ki ena transpor, nou debriye, kouma nou kapav sarye dimoun, al laba dan lafous kot bann striktir Indien, pou zot kapav kasiet siklonn la. Laba osi, ena enn de serten inn andomaze, zot bizin kas li, me zot sef. Letan zot retourn kot zot, 4 er dimatin, se la, se kao total, se zola total. Tou bann meb, tou bann... Meb, tou, ou kone, tou, laplipar bann meb, se kwa? Se, me laplipar tou dimoun inn perdi. Tou sa lakaz la, mwa, mo pe dir mo lexperyans. Bann ofisie la pankor trouv sa, zot pankor fek mazinn sa lanpler la, pe kase, pe aste bann zafer, pe bann tol la, pe avoye. Tou sa bann lakaz la, tou so panel lok fini krake, okenn panel lok pa pran bien. Parski pou ena lakaz la, mont an brik, apre lao, ena bann tol dibwa, apre met tol lor la. E ladan osi, ena plizier konstriksion ki pa o norm, bann lakaz la. Konpran? Bann pli ansien, li reziste. Bann nouvo ki vini apre la, pa'nn reziste. E si tou sa bann lakaz la, mwa, mo dir enn zafer, pou bizin mont lakaz nef, donn sa bann dimoun la, pou kapav fer bann... E ou, ena enn video inn sirkile lo Moris, kot enn koup pe kasiet anba latab lakwizinn. Apre sa, inn trouve L'Express. Boug la pe kasiet, pe filme, li anba sou latab lakwizinn. Pa'nn kapav sorti. Limem ki sorti kot li, al tom lor resif. Me imazinn ou si ti ena enn dram imin, si ti ena enn mor dom, ki ti pou arive? Bien, pou mwa, personelman, mo pa pe kritik, me lazesion di kriz, wi, Chido. Finn ena enn move kominikasion, finn ena enn move preparasion. Vwala. Pa finn ena enn preparasion bien, bien etabli. Nou pa pe aster la ki nou pou al montre ledwa X, Y, Z, me li ti kapav ena plis konsekans ki sa. Parski ziska zordi, Alvin, ena dimoun ankor pe res kot zot fami. Ena dimoun pe mal dormi, nou ena enn problem psikolozik Agalega. Personn pa pe trouve bizin enn sosiolog al Agalega. Dan interview dan zournal, mo tann ou dir ki ena plas, ena trwa menaz ek zanfan pe res dan la, dan lozman. Wi, sa posib. Se, se problem sa. Wi. Ou ena enn lakaz de pies, de lasam, mo'nn ale lot zour, mo'nn revizit sa ankor, lakaz de lasam, ladan mem mama, papa pe reste, ladan mem enn frer ek so madam pe reste ek so zanfan, ladan mem enn lot frer ek so madam pe reste, ena enn biz familial, me li pa lozik. E ou tande konbien milion depanse? Konbien milion inn fer boul pingpong, punching ball, 350 milion, trwa bidze. Ek so lintere, sa fini, non, tou la... Wi, parski dan tou bann bidze, nou tann bann mezir, nou tann bann kiksoz, me... Non, il y a un budget, eski vreman ti aplike, nou kone enn problem. Exactement. Laval Soopramanien, nou bizin dir ki pandan 10 an, ti ena enn gouvernman ki finn fer de manda. Eski ou'nn santi ki pandan sa 10 an la, finn et alekout, finn konpran problem bann Agaleen e finn adres lakestion? Parski si nou pran problem lozman mem, si tou sa bann abita la ti vreman bien solid, bien konstri, omwin li ti pou reziste les frasques, on va dire, de sa siklonn. Non, me pandan 10 an, mo kapav dir, non, li pa'nn fer. Non, li pa'nn fer. Zot politik, ou kone zot politik ki ti ete? Nou ki pou fer. Zot gete. Pa sizere. Ena enn partisipasion demokratik, kot tou dimoun donn lide. Non. Bon, pou dir enn zafer ki zot inn fer, ki res atraver mo lagorz ziska zordi. Ena enn zafer ki apel Agalega Island Council. Wi, sa, sete Lonorab Paul Bérenger ki ti, kan li la, Dan lezane 2000, kan li ti Premie Minis, si mo pa tronpe sa. Pou dir enn zafer, pou zot lotonomi, pou plitar zot kapav dir pou zot propriete. Paul Bérenger, se limem ki ti kree Agalega Island Council. Pou ki demin, sa council la, petet nou kapav emansip, petet nou kapav vinn kouma rezional. Rodrig. Hein? Se premie dimoun sezi ladan, mwa mem. Wi. Antan ki manm. Mo'nn gagn lasans fer chairman pandan enn an dan sa konsey. Ou kone ki sa gouvernman sortan la, sa dernie 10 an, ki zot repros mwa? Ki fer zot tir mwa kom chairman sa council la? Parski mo ti amenn enn lekip benevol, volonter, devan Lonorab Koonjoo, feu Lonorab Koonjoo, pou nou montre li enn master plan. E dayer, Lezami Agalega panse ki sa master plan la sipoze Wi, wi. Pou nou montre enn master plan. Enn master plan. Kouma nou kapav fer enn master plan pou Agalega, inklir tou popilasion ladan, tou sekter, lelvaz, lagrikiltir, lapes, tou zafer, pou Agalega vinn otonom. Mem ledikasion, sa, sa mo ki nou ti servi otonom la, mo rapel bien, avek kamarad Alain Langlois, sa nou fatig zot. Zot fer, zot, ou kone, Agalega Island Council Act, mo pou dir ou lor soz gouvernman la. Li dir ou sa, the chairman should be par le Premie Minis. Hein? Appointed by the Prime Minister. Ou kone ki zot inn fer lane? Zot, sou Lonorab Mahen Jhugroo. Zot dir zot pa la, mo kapav dir sa an piblik. Zot fer enn eleksion ki pa valab. Ou dir tou dimoun poz kandida dan eleksion, pa avoy let kandidatir. Mahen Jhugroo, pa normal. Zot fer enn eleksion dan Agalega. Zot met mo nom san mo konsantman. Zot met nom enn madam ki mor san so konsantman. Met nom detrwa dimoun, fer enn eleksion. Vote. Fer enn chairman eli. Zot dimoun. Wi, wi. Zot dimoun eli. Gagn vot. Agalega sipoze vot zot. Pou tou eleksion fer san konsantman dimoun. Evins ou, kouma dir. Wi. Me malgre sa, mo'nn kontign mo travay antan ki social worker. Zordi, mo finn ena 60 an, sa, 61 an. Zame enn Agaleen kapav dir mwa koumsa, zot solisit mo led, mo'nn refiz zot mo led. E sa gouvernman pandan 10 an, ou kone ki fer nou fer sa? Nou gagn de pirog avek enn kamarad ek so moter net. Kamarad Alain Langlois, li dan asosiasion Lezami Agalega. Nou dir ena avoy sa Agalega, pintire, mete not, met nom, tou zafer. Avoy sa Agalega, bann la koumans travay. Mo donn zot sa nosion kooperativ, arete sa zafer personel. Aler la, nou inisie sa zafer elektor, pi sa pou tanpes sa ale. Zot tanpes sa proze la konkretize. La, general manager dir, nou ki pou fer, get nou fer. Zot fer, bann Indien mont enn striktir laba, pa nou peye, pa nou peye. Zot fer enn komision danket lor zot management. Mont enn fish landing station. Ou trouv enn zil ena enn fish landing station? Pena permi pou pese. Pena pese, ena kart. Wi, wi, wi. Ou pa donn pese kart. Pa normal ditou, ditou, ditou. Ki sa pou... Ki so purpose? Ki so lintere? Pou zot lintere, zot pran zot fer bayon, zot vinn vande. Konpran? Sa bann model la, zot inn fer. Montre mwa enn batiman ki sa bann la inn konstrir la Agalega pandan 10 an. Zis sa bann manze ki bann la inn fer la, e vie batiman ki inn fer, e vie feray pouri, tol inn anvole la, sa inn fer inogirasion Premie Minis. Sa inn fer, pa inn fer plis nanye, pa inn fer. Ki devlopman zot inn fer? Okenn devlopman zot pa amenn la. An term lasante, ena enn lopital ki inn monte. Pa pou nou sa. Eskiz mwa. Eski Agaleen li pa gagn akse a sa lopital la? Li pa gagn akse a sa lopital la, li se enn lopital high-tech sa. Wi, si mo gete dan reportaz, enn, wi, enn zournal, enn, bon, enn reportaz la, kouma minis al laba, ti pas sa. Mwa, mo'nn sey rantre la, dernie fwa la. Mo'nn fer, mo'nn rod rant dan, ena, Pa gagn akse? Enn gate ki ferme. Wi, wi. Mo'nn deklar mo pa konpran, mo'nn rantre, mo portab dan mo lame, mo rantre. Where do you go? Not access to local people. Se terib sa, hein? Mo kot mwa. Wi, wi. Mo dou la te mo mama, mo papa. Pa gagn drwa rant la, non. Bon, nou pa mind zot prezans, nou, hein? Mo pe dir, nou pa mind zot prezans. Kapav koabite, ou le dir mwa. Nou kapav koabite. Selman, bizin enn, me sinpleman, la, dan enn etike. Mo pou dir mwa, 10 an sa gouvernman la, li pa fer nanye. Pou dir, kareman, li pa fer nanye. Non, li ki la lafet, ki la lakouzinn, ki la pou sa, non, li pa fer pou gagn li. Kontrer, li kontign diviz lakominote agaleen. Savedir, donn sa enn ti privilez, pou li kraz sa la, lot la kraz lot la. Mwa, divizion. Divize pou mie regne. Sa mem kan zot ti al laba, ti zet fer dan lipie, ou rapel, ti rakan, wi, avek, wi, wi, Mandiago, sa bann betiz koumsa la, zot fer. Sa rol la, zot ti fer, me non, li, zot pa'nn fer. Me, mwa, mo dir enn zafer, post studio. Mo revinn ankor enn kou lor post studio. Mo panse, meyer fason ki gouvernman Lalians di Sanzman ti bizin fer, se kontakte Leta Indien. Savedir ki sa bizin difikilte, bizin tir zot isi Moris, nou ena inpe somer laba, ki tann pou sipann enn lekip, de lekip bann. Li dir antan ki enn partner pou enn partner de, pe devlop sa zil la. Li, bann la ti bizin fini met lame, fer, mo reste mete mwa tou sa. A outrans, inn gagn enn mwa de sela, mo gagn lavisit bann lekipaz Servan Sak. Wi. Bato Servan Sak ti dan Moris sa, bann Indien. Enn kamarad Coast Guard vinn, mo etone, bann la dir zot vinn demann donasion, zot fer enn ti kart medikal. Mo dir, zot pratikman, deza mo okipe ar donasion. Li dir, non, bann la fer donasion, zot vinn la. Mo dir li, ok, pa de problem, pou regarde tou zafer open, pena problem. Li dir mwa, landrwa ete pou mwa, li dir mwa, tou kone kare, bann la pou pinn to sant. Mo dir li, to pe badine. Li dir mwa, wi, zot pou vini ek enn lekip pinn. Vremem, zot debarke, zot met zot ti kart medikal, zot pou reini trwa dimoun, bann la fer medikal, zot fer zot donasion, e zot pintire, zot pintire blan partou, zot trouv de vantilater pa bon, zot sanz de vantilater, zot met dele. Me la, sa trot dan mo latet, mo dir, me pou al gete ki zot ti kapav fer. Vit, vit sa. E pou mwa, mo trouv sa, kouma dir, mo pa'nn konpran, ziska ler mo ankor reflesi, kifer sa pa'nn pas koumsa. Pou zot debate laba, dan sa la, zordi lekol pa ti pou tarde. Zordi lekol primer pa ti bizin fer dan so lame sent, hein. Donk, li dir, ena enn mank de planifikasion. Eski nou pou abord latrans de sanzman, nou fer enn konsta dan so globalite, nou konpran problem ki ena o nivo lozman, lasante, ledikasion osi, nou pou vinn lor la, nou kone ki inn demann bann reform a sa nivo la, li tom enn tipe sou sa master plan la. E ki ou bann atant de Lalians di Sanzman? Ou santi ki zot kapav, sa bann lide ki ena la, si met tou sa la an plas, kapav redres lasitiasion? Mo pe dir ou enn zafer, hein. E nou tro, lakominote Agaleen tro atann. Tro atann. Nou pa mank pasians, me selman, get mwa mem, komie tan, kouma zafer la, komie tan mo pe dir, mo pe dir, mo pe redir, parski mo soz ankor la, mo knowledge ankor la. Si zame dime mo ale, sa knowledge la, li ale. Kan nou revandik sa deryer, pa tro ser, li pou pran pwen, 10 an apre pou li releve. Bon, wi, flat, hein, wi, bon, wi, pies pa gete. Kone, latant li telman gran. La, apre sanzman, pou dir li fran, hein, li pou lor Facebook, li pou lor YouTube, tou dimoun sakil mwa mem. Wi. Tou dimoun esann dimoun. Tou dimoun adir mwa. Ena sertin pe dir tou, gard. Mwa, tan Beranze la, mo pa pe. Wi. Epi, nou pou al mem parey la, lanarsi. Lanarsi pou kontigne la. Savedir, a sak fwa ki nou pou met enn lord, pou redres enn sitiasion, zot pou bandi sa bann zafer la. Mwa, mo kontan ki, kouma dir, mo'nn swiv sa, parski mo'nn fer lekol, mo'nn fer Roman Katolik, mo'nn fer lekol, mo pa'nn gagn lokazion lekol Katolik, me mo'nn swiv koutim Roman Katolik. Nou pa lapes pou dimoun. Nou montre zot lapes. Ou li bezwin enn gode ki zot ale fer laba. Bien sûr. Pa donn enn dimoun enn pwason toulezour, me ou pa kapav dir telefone, non, korek sa. Non, non, non. Arete sa. Si ou travay 7 er, 4 er, ou travay 7 er, 4 er. Si ou travay 7 er, midi, li res 7 er, midi. Si ou enn minor grade, dimoun pa kapav enn minor grade, met dan office attendant, pa office clerk, pa resident manager, me sa bann sistem ki bon. Mwa, mo dan latant di nouvo gouvernman ki met enn lord depi komansman ziska finision. Enn bonn gouvernans, enn bonn gestion, enn bonn dialog, gouvernans, enn bonn kominikasion. Gestion, enn bonn kominikasion, enn bon plan bien etabli pou tou, kit nou an zanvie 25 la. Se la ki pou dekouver Lamerik lor map. Sibitman, seki nou kone, tou Miss pre-primer Moris. Pa pou kapav, pena personn fer lekol laba pre-primer. Sibitman, tou Miss, ankor bann profeser segonder, ankor Moris. Me li koz, erezman, prezidis. Me li koz boukou prezidis a bann zenn. Boukou prezidis. E dayer, ena enn gro problem dan zafer ledikasion, nou rant dan lafer ledikasion. Wi. Donk, zot dan lil Disid la, pa vinn lekol regilie. Kifer, ki obstak ki ena? Ki lamare. Kan lamare bas, kan lamer move, zot pa gagn vinn lekol sa bann zanfan la. Eski zot ena mem poursantaz sans dan ledikasion? Non. E eski ena bann zouti teknolozik ki zot kapav aprann depi lakaz, par exanp? Ena sa, internet, wifi? Li pa regilie, li pa regilie, li pa regilie. Me ena konsansis bien trouve ant paran, profeser e linstans regilater. O depar mem, bon, la, zanvie, nou koumsa, misie, apartir desam, nou kit bann plan pre-primer, primer, segonder, nou kit enn kou ki nou kapav fer an avans. Bon, dir, fer met kou, kone ki so bann profeser vini an desam, se pa an zanvie ki nou pou al large profeser. Primer parey, primer, nou konpran, primer, so bann profeser vini, kamarad, enn de, me zot prezan. Me bizin enn plan bien detaye, kot tou dimoun on board. Ou pa fer, pou dir, kan zot manze, zot komande, pa zot ki deside. Non. Wi, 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 wi. Bon, pou dir, ou ena enn sistem ki... Li enpe inpoze, kouma dir, ou le dir. Wi, wi, parski ki boug la, kan li pa fatige, li donn li 50 paz. Me seki pe fini, ki total lor la, zame ese, ena kout sa la, mil vat sa la, expiration date. Me pena pou enn program bien. Bon planning, pou dir. Pena bon planning. E depi anba ziska lao, li parey. E la, tou repet, tou lesel repet parey, me sa, tou fer sa, ki pa kapav fer. Sa, nou fer sa, ki pa kapav fer sa. E li pa nou, touzour kan nou get Rodrig, nou fier, nou kontan. Wi, wi. Donk, tou koumadir mem Moris, tou Rodrig, wi, pa de kestion. E tou travay, tou vande, tou mont, tou gagne. Wi, nou anvi kapav soz sa, me sa ki, nou pa pe dir ki sa. Dime gramatin, nou pa pe dir sa 30 dimoun la obligatwarman vinn fonksioner. Ena enn lot ki kapav vinn PME, kapav vinn elver. Wi. Fode pa nou bliye lepizod bef. Wi. Karl Poulet ti amenn bef dan Galega, zot fer sot kalite, tou sot kalite sinema, ti gade ena, dir non, pena veteriner. Mwa, desam, mo ale, mo trouv enn vas plin. Baba mor dan so vant. Wa, li ti ena bef li, hein? Baba pe mor, inn mor dan so vant, epi pe trene. Finalman, alafin de lazourne, mama la osi. Konpran? Li kapav sa pe... Parski odela de ledikasion, Laval Supramanien, si ou empower lepep la, li kapav par limem, kouma pe dir, li devlop so prop biznes, so ti mwayenn antrepriz. Nou kone ki tou bann bienfe ki ena lor lil Agalega, an term dagrikiltir, tou bann posibilite ki ena, koko, et cetera. Tou bann derive koko, ena boukou. Ena enn seri de soz ki ti kapav fer lekonomi an limem. Exakteman, me toultan dir nou pou fer. Pa fer zot, pa dimande, pa dir zot, nou, nou pou fer. Kan nou pou fer, zot mem al dir zot pos. Pandan nou perdi pre 10 a 15 an koumsa. Sirtou pandan Covid, nou trouve, nou tou, dan lemond, nou koumans fer enn refleksion lor souvrennte alimanter. Be, nou kone, nou bann kamarad pros, si nou ti ena enn kooperasion rezional ant Rodrig, Moris, Agalega, Sesel, et cetera, be, nou kapav vreman vinn, nou mem vinn, ena lasouvrennte alimanter. Kan nou koz lor ledikasion, hein, Laval Supramanien, plizier fwa, mo trouv nou koz sa, li labaz mem pou, kouma dir, enn tranzision de devlopman, et cetera. E la, nou trouv rezilta Form 5 fek deor, nou trouv mem a Moris, le to de reysit li enn tipe regrese. Kouma li pe pase pou bann zenn dan Agalega? Mo deza trouve dan bann interview ou finn koz inpe lor problem ki ena pou bann zelev SC. Abe, rezilta fek tonbe la, le rezilta SC, mo tann dan radio la, mo krwar Radio One, mo tann sa. Sink zanfan konpoze, sink zanfan fel. Tou le sink fel. Ki mo konpran. Me 0% reisi. Zero, 0%, mo tann minis sa pe dir, nou al gete aster, ki manier pou konpanse sa fatalite, wi, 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 failure la. Me aster la, ki pou get sa, li inpe tro tar. Parski mwa, depi le komansman, mo dir, Medco Lower Secondary School, sa, se enn tes ki ti pe fer pou Agalega, kolez la. Wi. Kan so lansman ti fer, so bann premie batch zanfan, so bann premie batch profeser, ti ok. Ena disiplin. Ti ena lekol pe ena disiplin, pena nanye ki marse. Ti ena profeser, ok? Ti ena tou ti mars korek, kouma dir, me ti ena enn de problem. Kan ti pe aprann, kan ti pe konn kiksoz, kan ti pe interese pou al pli. Avek se rezilta la, pena personn ki kapav kontredir mwa. Mwa, mo pe dir kareman, mo redir ankor, dayer, enn responsab, enn profeser Medco ti interpel mwa lot zour la. An plis, li dir mwa, sa ki demann fer Medco. Wi. Mwa ki demann fer Medco. Ou panse ki rezilta pa bon? Nou pa kapav, Ashwin, nou pa kapav vinn an septam, an oktob, ki nou vinn dir nou silabes pa pe termine. Nou pa kapav dir nou zanfan isi, septam, oktob, pena liv. Wi, parski nou laport lexame la, nou pa kapav, oktob, ok, e Cambridge inn dir pa fer lexame isi dan Agalega, bizin fer Moris. Oktob, septam, zanfan la pe vinn Moris isi. Parski pena mem kondision laba. Aster li pe vinn Moris, zanfan la vinn konpoze Moris. Li vinn konpoze san okenn ded nanye lane. So paran pena lakaz. Ki lezami dan Agalega pa kapav eberz li. Li bizin pey lakaz, pey dilo, pey lalimier, pey tou lane. Se pa zanfan la ki nou konn vinn konpoze Moris sa li. Zanfan la inn grandi dan Agalega, inn al lekol Agalega. Kifer li pa konpoze isi laba? Parski lekol la, batiman la, kouma li ete, li pa voye pou enn lekol. Konbien gran, konbien nou larzan, bizin tou sa, bizin gete sa, konbien nou larzan nou mete dan Medco? Konbien nou larzan nou Medco Agalega, zot inn manze, zot pa'nn servi? Sa infrastriktir la, kouma ou inn donn zot sa, li ankor parey, nanye pa'nn sanze. Zot inn monte enn poulaye akote, pa kone ki fer ladan, oukwa poul isi refiz al ponn dan poulaye la. Telman kondision pa bien reini, nou kapav dir. Non, me kote nou batiman sa mem, pena ameliorasion, pena nanye. Me ki ledikasion pou donn zanfan? Zanfan pe mars ek smartphone dan Moris. Zanfan Agalega, ou pe dir li rant dan enn klas, kontign aprann dan Form 1, Form 2, Form 3, Form 4, Form 5. Profeser la fer letour klas, li rant dan sak klas. Se li normal. Nou, nou trouv dan Larepiblik de Moris, nou gagn sa tretman la. La, si ou vinn dir mwa, aret koze la. Pa fer kler, Misie Gungapersad, la, get sa bien, bien, bien. Donk, enn reform, ou pe demande enn reform total o nivo ledikasion. Agalega ka pa dakor ar mwa. Get lekol maternel dan Moris. Hein? Ale, mo al inpe pli anba, lakres. Wi. Daycare. Enn daycare, ki ena dan enn daycare? Enn direktris. Biensir, pou li zere, pou met desizion dan lavi toulezour. Ou ena enn direktris, ou ena enn asistan, sepa, childcare, enn asistan childcare, enn childcare. Non, se daycare, non, se daycare, ena zis enn asistan childcare. Li enn manager, li enn tou la, li enn get zanfan, li enn tir tou, li enn antan tou la. Klerman, li pa sifizan pou... Pa korek mem la, li gagn de dimoun ki travay ar li volonter. De dimoun la pena knowledge pou sa, pa train pou sa. Sa se daycare. Aster vinn dan lekol maternel. Ki anplwaye mis ki fer lekol maternel? Peye par ki? Charlwood. Wi. Forme par ki? Enn Charlwood. Pena ditou sa la. Ou le dir mwa, pena okenn formasion, pena okenn preparasion. Wi, pou me bann dimoun sa ki zot inn gagne, sa mem zot inn gagne la. Avek sa baz la mem ki zot kontigne fer travay. Zot kontigne la. Zot gagn bann nouvo dosie, tematik, kouma dir, kouma apel sa? Wi. Me fizikman, pou enn profesionel, pou vinn gid zot, zot kone, nou sanze, aster nou nepli lor sa sistem la, nou lor, mo kone mwa, nou lor rezo, li fer bann zanfan. Mo ti zanfan ena 5 an, rant lekol maternel la. Sa ki apel rezo, ki apel sola, li manie sa, mo sa ki mo gete gade. Me kan mo get koumsa, mo pa bien, li tro koz a gade, me li manz servo sa, hein. Bien sûr, parce qu'il est en condition qui va Fasil. Ledikasion, se labaz de tou la. Swa ou devlop zanfan la, swa ou anvlop li, laparti la. Si ou anvlop li, li pou ret anvlope. Savedir, Agalien, li aspire ki li kontinie plis servo ki li. Me ki arive, Laval Supramania, enn kestion mo trouv inportan poz ou, ki arive si ena enn zanfan ki, li bizin special education needs, ou konpran, li an sitiasion de andikap, li bizin lankadreman pli spesifik. Sa, mo konstate ki twa li pir, hein, li bizin okenn sipor, finalman. Pena sipor. Tou leksion dan Moris. Ofri kot, mo koz zafer kamarad, sa, nou anpans, pa bien anpans. Enn zenes koumsa, so lipie pa pou repouse. Pa pou pouse sa, hein? Mo montre ou enn lexanp. Mwa, mo ena enn frer. Mo ti frer ena, sa lane, mo krwar li gagn 58 an, swa 57 an. Li fer enn operasion, timer dan kolonn vertebral. Sa ti paralize konpletman lor lili pandan 3 an. Sa fini, ena, se enn dokter indien. Ek Asopa, mo pa konn si li ankor dan, swa li mor, swa li ankor atake, dokter Asopa. Ki apel lafami, li dir, zot signe, zot pa signe, mo pou tir sa soz la, parski mo travay se sov lavi. Mo frer, 57 banane. Savedir kont preske de zenn az, 25 an, vwala, gagn sa. Wi. Depi li sign so pansion d'invalidite ziska mintnan, 57 banane. Sel fwa, zot apel li pou renouvle so bann, so medikal, res parey. Sa garson la, li pa mars lor so de lipie, li mars lor so de lame. Zot apel li pou vinn pas lor bord Moris. Depi zin lane dernie, li pa gagn pansion plis la. Ou apel sa special needs? Ou kone konbien dimoun dan Agalega pena konsiderasion dan Agalega? Zot lasante preker, pena enn unit mem pou pran zot kont tousala. Me aster, nou an 2025, eski Agalega bizin kontinie sibir sa bann zafer la? Seki zanfan ki pe vinn, pou vinn lekol la, pa pe gagn ledikasion. Aster special need pa pe gagne. Me ki pe dir pep la? Plis les personnes âgées aussi, donc. Plis les personnes âgées. En termes de... Aster, kan travayer sosial pe anvi fer travay, pe anvi al ede, pa deside bouze, nou ki pou fer? Atann, ede. Kouma nou ale? Enn pei, enn pei sivilize, nou pa fer sa bann zafer la. Sirtou ki finalman, ou ena enn fardo, enn presion lor ou. Ou dir, be ki ou pe fer antan ki asosiasion? Egzakteman. Dimoun get rezilta, rezilta. Egzakteman. Egzakteman. Li vinn difisil. Me selman sa lelan solidarite pandan ki nou fer kolek de viv pou Agalega la. Chido. Siper, post Chido, siper. Mo pa ankor gagn lokazion fer mont enn video pou mo kapav remersie lapopilasion de Lil Moris. Li ankor pe ramas don. Mo dir ou extraordiner, me eski toultan pep la bizin viv dan sa model la? Mo konsidere kouma zot fer pep Agalega vini, zot fer li vinn kouma enn pep asiste, asistana. Zot anvi tir enn dan boul la, dan bil la, met anba. Sa mo donn li enn privilez sa, hein. Apre zot fer bil la, tas bann lezot la laba. Sa zot fer kouma dir gardien lil, gardien lil. Gardien Agalega. Konpran? Wi, wi. E nou, le konsta e akablan, Laval Soopramanien, me lazenes, dan tou sa, si nou sistem ledikasion, li krame, servis lasante, li ena enn problem, la ou pe trouve mem zafer kote, be, enn prestasion sosial, li ena enn problem administratif. E ki mood lazenes dan Agalega? Ki zot lavenir, Laval Soopramanien? Be, mo kapav dir ou mood lazenes, bann la anvi bouze. Mwa, mo ralie mwa sa, mo espere, mo pa pe fer fos rout, a sa post Chido la, ena enn group ki leve, enn group benevol, ki leve dan Agalega. Anfin, ena bann dimoun marye, ena mwa pa marye, ena selibater, ena, anfin, enn bon ti group volontarya, inn diboute, parski mwa mem, kan nou fer sa kontener la, Agalega, kontener marsandiz, ena manze, ena linz, tou zafer. Mo pa ti inn pran responsabilite partaz sa. Si dimoun dir mwa partaz sa, mo dir zot non. Mo dir zot non, pa pou fer travay la, parski mo pa kapav amenn manze, mo mem vinn partaze. Wi. Hein? Se bizin pran responsabilite. Bon, fini ena enn-de rouspete, mo dir, be, enn ti group mintnan lor zil. Mo dir zot lakle la, vwala. Lakle kontener la, la. Fini ena bann rouspete, ah, lot pa pe gagne, pa ankor partaze, sa pou gate, me non, pa pou gate. Ti boug la pa pe gagn letan, sa vedir, bon, fini le deziem instriksion, koup katna la, fer sa. Erezman, lekip la inn pran sarz. Zot inn rod kamion, pran kamion bann Indien, sarz kontener, amenn dan vilaz, met dan sant sosial, inn partaze, inn partaze, inn distribie. Aster la, lor zot mem mo pe baze, mo pe get tou bann request ki ena, parski li bon nou fer kone osi ki nou ramas enn larzan pou Agalega. Selman nou la servi à bon escient. Ena bann lanket ki pe deroule, parski ou kone, mem dan Moris la, mo dir ou, ou kone kouma sa pase. Ou kone kouma sa pase, larzan dir la. Nou pe fer enn lanket, bann genuine case. Sinon, nou pou aste kareman, nou kone zot pena lotonomi lor legim, pomdeter, lay, zinzam, zwanyon, zinzam, zwanyon, sa la. Nou pou aste kareman, tann de voyaz, nou donn zot sa, nou. E mo anvi ki al pli lwin. Ena donater ki pe donn enn zardin potaze zordi, mo dir li an piblik. Ou gagn le scoop. Ena enn donater, enn gro donater ki pe donn enn potaze dan vilaz 25. E li pe mem pe prozet pou fer enn pirifikater pou met kot tou bann baroder delo. Se enn bon zafer, parski sa osi pena okenn kontrol, pena nanye, pena okenn lit sa. Konpran? Wi, wi, wi. E mo espere sa group la, mo pou resi galvaniz sa bann zenn la, vinn zot atraver sa mouvman sa, e mo dir zot, si laba, mo dir zot ki sa. Pa gagn traka lanrezistreman, zot kapav afilie zot ar nou. Zis an term de konfians, lafason travay, nou kapav, ben, nou travay ansanm. La, sa manier la, nou kapav sov lazenes. La, nou kapav, si demin gramatin, ena bann posibilite danplwa pou donn zot, donn zot posibilite danplwa, anmemtan form zot. E tou sa, li pou bizin fer enn travay. Antan ki travayer sosial, nou pa gagn fasilite la, be, li pou vinn tre, tre difisil. Tre difisil. Letan pas tre, tre vit, Laval Soopramanien, nou pou abord enn tipe le dernie tournan de lemision. Dan kelke zour la, pou ena diskour program ki tre atandi de l'Alliance du Changement. Nou kone apre 10 an, ena enn nouvo rezim ki vini avek enn skor elokan de 60-0, enn vag lespwar. Nou rapel ki dan ki bann kondision, Moustass Leaks, etsetera. Nou pa pral pale, me pou Laval Soopramanien, prezidan de lasosiasion Amis d'Agalega, ki inn bros enn tablo kot tou le dosie ki ena. Ki latant ou ena de sa diskour program la? Me dabor, eski ou gagn lokazion amenn enn sertenn kontribision, enn sertenn input pou oriant lapolitik pou Agalega, ki kapav vreman integre dan le diskour program pou plis an term de rekonstriksion pou lavenir Agalega? Non, non. Dayer, pou konsernan diskour program, parey mwa, petet ou pli okouran ki mwa, mwa, mo atann ki pou ena kiksoz sorti pou Agalega. Wi. Mo atann ki sa liberte d'exprime, liberte de partisipe, liberte de konstrir, liberte de, wi, advocacy, diskite, the right man at the right place pou Agalega. E mo panse sa pou fer nou bien. Me si nou pou bizin, li pou domaz, parski ou kone, nou sel, enn sel lorganizasion ki ena ki okip Agalega, Les Amis d'Agalega. Pa bann ti lorganizasion ki vinn imazine, zordi zis 4 er leve, dimin 7 er tann, zis pou X rezon la. Nou sel lorganizasion ki inn roule pandan 20 an, mo pe dir ou, kont van e mare, nou ankor pe lager kont van e mare. Ena enn bilan, ena enn serie, me selman paran pov, se paran pov, se finansman. Toultan nou ramas sa bezwenn. Wi. Mo atann li gran, parski mwa, mo enn kamarad ki dir mwa, atann pou le 24, to pou kontan. Mo dir, tia, bon, parski nou pe tro fatige, nou pe tro, touzour dan mem direksion, dan mem sans, li pa tro normal, li pa, moralman, pou enn dimoun, li pa korek. E mo atann de sa gouvernman la, parski sa kantite promet ki zot inn promet la, sa kantite kiksoz ki zot inn dir la, me selman si nou pou demar, kouma bann la demare, post si nou al fer enn vizit dan Agalega, koumsa non. Fo pa lapenn. Koumsa non. Vini avek kiksoz, konstrir. E mwa, mo rev, si mo pou dir, mo ti enn Burger King, mwa, mo ena enn rev. Parski mo gagn lokazion, pandan 20 an, tir bann komite o nivo Lezami d'Agalega, mo gagn lexperyans. Mo gagn lokazion asiz dan, as a board member o IDC. Mo trouv ler finn ariv ler pou Agalega. Mo ve personelman, mo konn pa li tro tar, swa mo pena okenn plas mo ti kapav amenn sa mwa, en. Mo pa finn gagn lokazion pou dir sa ninport kot sa, mo profit ou lantenn, mo dir sa. Mo ti anvi ki, toultan, kan mo dir sa, mo dir sa avek emosion, mo leker fer mal kan mo dir sa. Chagos se enn zil ferme. Pa pe koz lekontrer la, en. Chagos se enn zil ferme. Li ena enn board, hein, Chagossian Welfare Fund Board, avek enn bidze de 7 a 8 milion. Kot ladan, dimoun la, zot eli demokratikman par bann Sagosien. Kot zot fer bann zafer ki mo salie tre, se, mo ena enn desandans Sagosien, si mo isi, hein. Me selman plis kote Agalega ki mo, e bann la kapav get bann zanfan, donn zot led pou al liniversite, partaz rasion bann dimoun dan biz, fer sesi, mo trouve, mo lir boukou, mo aprann boukou ar zot. Ed bann konpatriot, e mo ti a voudre ki Agalega gagn board koumsa, Agalega Welfare Fund Board, avek enn som darzan ki korek, avek enn bann board desizionier ki kapav pran desizion, kan ena bann problem kouma ATIDEO, kan ena bann zanfan ki pe vinn lekol isi. Ou imazinn ou, enn zanfan ki pe gagn 2000 roupi kom stipend so paran dakey dan Moris, dan 2025, li pe vinn konpoz Form 5, li res kot enn paran dakey pandan 1 an, tou le mwa li gagn 2000 roupi. E Desam, koupe, li ankor dan Moris, koup 2000 roupi, la pa donn li sa, akoz so lekol inn fini. Me sa linstans la, sa Agalega Welfare Fund Board la, li ti pou welcome pou nou, avek bann dimoun genuine dan latet, pou kapav fer sa bann travay. Mo zis sipliye Leta enn parti de so responsabilite. An mem tan, li permet, koumsa, bann striktir, li kapav pran bann responsabilite, Exakteman. Kapav li pran kreye so lotonomi. Demokratikman la, li vini. Wi, wi. Li rant dan lemers, parski Agalega, li ankor res deryer, li pa pou, hein? Ankor deryer mwa. Pou dir konbien ka mo zere par zour. Ena zour telefonn la sone, mo pa pran, mo pa pran. Pou repran landime. La, ena enn madam lopital, so zanfan vinn, li dir, grav. Mo ti dir, ou sa kouma? So medical allowance, li pankor gagn depi, OIDC, depi Oktob. Normalman, OIDC donn medical allowance 4000 roupi pou sak. E depi Agalega vini, grav, on a case to case basic, sa se enn board desizion sa. Madam la pankor gagn sa parski seksion HR pankor, lopital pankor avoy papie. Madam la an tretman, hein? Wi. Zanfan la pe gref latet. Latet pe gref, fini gref partou, pe gref latet la. Ou fer mwa krwar dokter pankor avoy sa papie la. Sa madam la lopital ek so zanfan depi Oktob. Li kit so mari avek so trwa zanfan dan Agalega. Li vinn Moris. Enn gro problem o nivo administratif. Administratif. Terib. Sa o nivo dir Agalega. Bann ki dir Agalega la. Aster la, bann, kouma mo ti dir, so pansion. Enn social worker ki asosie dan lopital la. Wi. So pansion, social worker dir li koumsa, OIDC ki bizin al get sa pansion la, parski dokter fini pase, dokter dir li, madam, pena problem, mo pou donn li 1 an pansion la, apre 1 an, la, nou gete. Eski aster pran ankor nanye? Eski dimoun la pa tann mem, li ena mwa pansion? Donk wi, li enn bann zafer sinp, sinp ki nou kapav deblok enn sitiasion vit, vit. Bien sir, bien sir. Ah bon? E se dimoun ki... Wi. Letan pas tre, tre vit, Laval. Enn ti mo lor, nou an plen negosiasion pou bann vwazin ki akote, Chagos. Ah ben, le mo, anfin, ti mo pou, pa mo bann vwazin, li osi, mo osi mo aprann dan Leta, mo pa pou gagn tan res eskalie. Mo osi mo pou parti dan desandans Sagosien. Mo aryer granper inn Diego Garcia an plis. Ah, Diego Garcia. Aryer granper inn Diego Garcia. Wi. Sof ki mo bann zanfan telman bizi, ar zot travay, pa pou gagn tan fer mo soz, mo apel li. Bon, aplikasion. Wi. Biento, mo ti mo pou British. British. Bayot, Bayot. Bayot. Wi. Me non, mo leker sa ta fek Agalega, ki reklamm leker. Montre ki Agalega ek Moris. Kwa pou bann ti zanfan kapav. Me pou mwa, sinserman, mo ti a kontan ki sa deal la konkli. Parski, ou kone, deal la konkli, mo pa pe get li an term darzan, an term, dan enn manier pe konpans, pe rekonpans gouvernman Moris. Pou sa blese ki inn blese la. Mo konpran. Mo konpran kan ena anbigite ant bann group rival ki pe lager. Me bon, pou mwa, an term souvrennte, wi, souvrennte, pou mwa, li tre inportan, parski sa 99 an, li inpe elokan. Li sa 99 an avek Lamerik. Li, pou mwa, li elokan, me sa nou les sa pou bann ki, pou pa gagn lager kont David, pou pa gagn lager kont Goliath. Mwa, sa ki m'interes, se ki, me Agalega pa parti kouma. Dousman, dousman, avek tou sa bann problem ki nou pe trouve, pa pou bidze lakaz, pena enn bon sistem ledikasion, pena enn bon sistem medikal, pena enn bon sistem... Enn flou pou lazenes ki, wi, ki inpe inkietan kan nou get sa, parski nou remarke, nou, pa bizin, nou pa enn inbesil pou, kouma dir, pou al mont lor montagn, pou dir dife pe pran. Non, non. Nou trouve bann dimoun la. Nou remarke ki sannla ki enn mintenie, ki mintenie enn gagn, sannla ki kapav mars normal, gagn pies. Nou kone, an. Me sa, se sa ki mwa mo per. Boukou inn koze lor sa lapis. Nou kone, de vol la, e ki ou ena pou azoute kitfwa lor la, Laval Soopramanien? Mwa, mo kapav dir ou, lapis la elokan. Batiman la, me elokan. Batiman la. Parski kan mo'nn ale le 28, la mo'nn gagn lokazion tir de foto. Fo pa dir ou, mo'nn, wi, mo'nn esey rant o bazar, e non, non, we. Pou mwa, li elokan. Me selman, kan zot inn pran, bon, sertin pou dir mwa, fo pa dir lekontrer, me kan zot inn pran, zot fini pran la. Nou pa kone ziska zordi ki ena anba sa lakour ki'nn fer la, la. Me pou mwa, pou linstan, mo pa interese kone ki ena anba. Wi, wi. Mo problem, se ki regle sa bann problem, sa bann dimoun la, la. Donn nou zanfan meyer ledikasion. Les nou bann ser, bann kouzinn, a gagn zanfan, les zot devlope, les zot gagn sa ki zot bizin gagne. Fode pa kite konba la deryer, la. Konpran? Parski pou nou, pli inportan, se sa la, le devlopman. Wi. Le prinsipal, se resto, nou kapav dir, en d'autres mots, peut-être le mot de la fin, restauration de la dignité, law and order, dignite, tou le sistem, tou bann sa. Lotonomizasion osi. Espere, nou kont for lor sa nouvo lekip gouvernman. Parfe. Vwala, nou ariv a la fin de nou lemision, Laval Soopramanien, prezidan de lasosiasion Les Amis d'Agalega. Nou'nn konstate pandan sa lemision la, ki kantite responsabilite pez lour lor ou e ki manier, e bravo a ou e ou lekip ki pe fer enn travay formidab pandan 20 an, e osi ou finn expoz enn tipe tou bann problem, bann sitiasion ki ena, me osi lespwar ki ena avek le nouvo gouvernman pou ena sa, pou inkarn sa vre sanzman la, kouma ou pe dir, apre 10 an de soufrans, kouma ou pe dir, selon ou, sou lansien gouvernman. Mersi, Laval Soopramanien. E wi. Non, mersi, wi. Mersi. Mersi, wi. Mo espere nou kontign kolabore ziska dan lavenir. Ah, bien sir, bien sir. E Rising Ocean, li la zisteman pou sa, pou et le portvwa de bann kamarad ki dan losean Indien, atraver lemond, e nou bann frer, nou bann ser Agaleen, Chagos, mem akote, nou bann kamarad Rodrig, ena fwa nou invit, par exanp, Alain Tolbize, Julien, ena boukou bann dimoun ki pase. Nou la pou vreman Rising Ocean, so lobzektif, se zisteman, atraver lemision Divan Sanzman, pou donn enn direksion, hein, pou kapav, sa sanzman la kapav vini, pou nou kapav mie respire. Mersi a ou ankor. Mersi, cher internaute ki finn swiv sa lemision la. Pa ezite pou partaz sa video la, pou nou touse enn maximum lodians, sirtou nou bann kamarad di kote d'Agalega kapav pran konesans de bann, de tou seki finn diskite e kapav vreman kontigne amenn sa konba la ansam. Nou teni a remersie Yannick e Patrice ki finn asir la teknik. Mersi pou zot pasians e à très bientôt, cher internaute, pou enn nouvel emision sur Rising Ocean, de lemision Divan Sanzman. Prenez bien soin de vous. Bye bye.